Gözledici nasaatın oturuşunda Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın öndercisinin işini götürän Galina Moriseva tanıştırdı gözledici nasaatın azalarını kompaniyanın 2022-ci yılın ilk kvartalın otçotunnan. O nişannadı, ani yapıldı büük iş kompaniyanın uzmannarınnan, neçinki hederlez ayın 1-dän televizion geçti ţifra yayınnarına. Galina Moriseva çizgiledi, ani bütündän geçmää deyni ţifra yayınmasına kompaniya maasuz lääzım geçirsin televizion studiyasında modernizaţiyayı. Bu vakıdın içindä kompaniyanın administraţiyası geçirdi bir sıra onlayn buluşmaklarını halklararası partnörlarlan tutturmak için tehnika uurunda. Yılın ilk kvartalında enidän çeketti çalışmaa kompaniyanın saytı. Bu vakıtta GRT kompaniyanın administraţiyası hazırladı diişilmekleri kanonnara Moldova Respublikasında, ki Moldova büceti alsın kendi üstünä o harçları, angılarının yardımınnan biz varınca bulunalım multipleksta, zerä bilersiniz, her ay bunun için herbir televizion lääzım ödesin 10 000 evro. Elbetki, bizdä bu paralar yok. Onuştan şükür ederim hepsinä, kim katıldı bu işä, kim yardım etti bizä. Da büünkü gündä 2-3 yıl GRT bulunacek multipleksta parasız. Elbetki, öteyä dooru bu soruşu taa lääzım çözmää, ama şindiki vakıtta Moldova kuvetleri bizä geldilär karşı, yardıma geldilär. Da büünkü gündä cümnä Gagauziya radio televizion kompaniyası geçäbildi dijital yayınnamasına. Ama buna deyni şindi biz lääzım taa bir davayı çözmää, zerä bundan kaarä, ani biz bulunêrız büün multipleksta, biz lääzım diiştirelim hepsi TV studiyanın tehnikasında. Zerä var belli format, angısına görä biz lääzım yayını da vermää buradan studiyalardan. HD formatta yazmaa hem yayınnamaa hepsi programalarımızı, deyni görüntü taa gözäl olsun da hepsi bizim siiredicilär taa kaliteli baksınnar büünkü gündä gagauz televizionunu. Kompaniyanın tehnika uurunda öndercisi Yaroslav Bulgaru haberledi, ani kompaniyanın bütündän geçirilmesi ţifra televizionuna hederlez ayın 1-dän kompaniyanın yayını kurdu 98% bütün Moldova devletindä. Zamandaşta televizion yayınnarını var nasıl siiretmää Moldtelekom, Starnet hem dä Türksat sputniindä. Что нам необходимо, чтобы сигнал был в таком формате, чтобы было одновременно запись с нескольких студий и так далее. Привлекали специалистов, да, чтобы сами решили, как бы, чтобы Далее приезжал специалист, эксперт в области тоже средств массовой информации со стороны USAID, смотрел тоже, то есть свои предложения давал и так далее. Cümnä kompaniyanın televizionunun baş redaktoru Valentina Korolyak tanıştırdı gözledici nasaatın azalarını televizionun yayınnarınnan. O derindän annattı, nekadar haberlär, kolvermeleri hem dä programalar çıktılar yayına televizionda yılın ilk kvartalında. 675 выпусков новостей, что составляет 72 часа 40 минут. Из них на языках: 285 выпусков на гагаузском языке, 171 на русском, 162 на государственном и 57 для людей с особыми потребностями. Итого было программ произведено 843, что составляет 739 часов 5 минут. И, соответственно, по языкам: 354 программы на гагаузском языке, 480 программ на русском, девять программ на государственном. Sesleyip 2022-ci yılın ilk kvartalın otçotunu, gözledici nasaatın temsilcileri Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın işini ii notaladılar. Biz beendik otçotu. Vardı orada bir-iki yannış, biz söledik bizim öndercilerä, müdürä dä. Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın gözledici nasaatın başı Mihail Vlah nişannadı, ani kompaniya karşı geler finans zorluklarınnan, da bu problema maasuz lääzım barabar çözülsün. Finans tarafından etişmeer para GRT-yä, çünkü kalkındı, paalandı, hepicii biz bileriz, da etişmeyecek para yılın bitkisinädän. Onun için biz şölä kararladık bir iş, ani danışmaa bizim öndercilerä, başkana, Halk Topluşa, ani bu paralar bulsunnar da GRT kompaniya nicä götürärdi kendi işi, götürsün ileri dooru, deyni insan kalmasın işsiz, hem para olsun Gagauz radio televizionda. Gagauziyanın radio hem televizion kompaniyanın gözledici nasaatın temsilcileri kablettilär kararı danışmaa Gagauziyanın öndercilerinä, ki doorutmaa finans durumunu kompaniyada. Polina Barbova, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Отнесём туда эти документы. А кто его знает, может быть, нам дадут уже, чтобы к концу